ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། དེ་ནེ་དེ་རིང་ང་ཅི་དེ་ནེ་མཛད་རིམ་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་རྒྱ་ནག་གླང་ཆེན་གིང་རི་ཞུ་སེ་ཧ་ལེ། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཀུན་ཏུ་བཟང་པོའི་གནས་ཁྱད་པར་ཅན་ཅིག་དེ་ནེ་རི་ལྟ་ག་དེ་ནེ་ཁོང་གི་སྐུ་བརྙན་ཆེན་མོ་བཞུགས་སེ་བཞུགས་རུག་ཡ་ལེ། སྐྱོད་པ་སང་དེ་སྐུ་བརྙན་ཆེན་མོའང་ངེད་ཅག་སང་མཉམ་པོ་མཇལ་ལ་མཛད་ཟེར་ནེ་ཞུ་ཅན་ཡིན། ཇུ་ལེ་ཇུ། ད་ང་ཅག་ཆུ་ཚོད་ 1 ལྷག་ཙམ་ཅིག་ཡོང་སེ་སྟིང་པོ་ན་དེ་ནེ་ང་ཏང་ཨི་ཀ་དེ་ནེ་གནས་སི་མཇུག་པི་ཀ་སླེབས་ཡ་ལེ། ད་རི་ཡོག་པི་ཀ་ཡོང་ཅེས་མ་ན། ད་འདི་ཀ་ན་དེ་ནེ་ཡང་བཱས་སི་ཀ་ན་བབས་སེ་དེ་ནེ་ཨི་ཀ་ན་ཆ་འོ་སྟུག་ལེ། ཀ་བོ་ང་ཏང་ཊི་ཀེཊ་བཅད་ཅ་མེད་ན་ལེ། ཊི་ཀེཊ་བཅད་དེ་དེ་ནེ་ཡང་ཆ་འོ་སྟུག་ཅུ། དེ་རང་རང་དེ་ནེ་རྣམ་ཅོག་རེ་རེ་ཉན་ཆ་སྟངས་འདུག་ཡ་ལེ་ཁོང་སི། དེ་ནེ་གནས་བཤད་ཕེ་གི་འདུག་ཡ་པ་དེ་ཕི་ཡ་གོ་ཆ་སི་ཕི་ཡ་ཚང་མ་ལ་རེ་རེ་བཏང་འདུག་ཅུ། ད་ཨི་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་ཅག་ཨི་ཟུག་པོ་ནོག་ཡ་ལེ། ད་ཁོང་གི་ཊི་ཀེཊ་བཅད་གོ་སྟུག་ཨི་ཀ་ན་ལེ། དེ་ནེ་ཚང་མ་ལ་ལག་པའི་ནང་རེ་རེ་ཊི་ཀེཊ་པོ་བཏང་སེ་ན་དེ་ནེ་ཨི་ཀ་ན་ཆ་འོ་སྟུག་ཡ་ལེ། དེ་ཚང་མ་ཅེག་ཧྲན་ཏེ་ཅོ་གོ་སྟུག་ལེ། དེ་ནེ་སྐྱོད་པ་འདི་ཙག་པ་ང་ཅག་ན་བཱས་ཡ་ལེ། འདི་ཀ་ན་བ་དེ་ནེ་ཁོང་རིའི་བཱས་ཡོད་ཀྱག་ལོ་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ཁོང་རིའི་བཱས་ཡིན་ན་མེ་ནེ་ང་ཏང་གང་བྱུང་མང་བྱུང་ག་རི་ཆ་ཆུག་ག་མི་རུག་ཡ་ལེ། ཨི་ཀ་ན་གཟིགས་ཏུ་བ་ལེ། ཨི་ཀ་ན་བཱས་སྔོན་པོ་ཚང་མ་དེ་ཚང་མ་གཞུང་གི་ཁོང་རིའི་བཱས་འདུག་ཡ་ལེ། གྲ་སྒྲིག་འདུག་མ་ན། ཡ་ད་ནང་བ་བཞུགས་ས་རེ་ཁྱེར་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་པད་ཡོག་ན་མ་ན་ཡོང་ཅ་མེད་ན་རོང་ག་ད་གྲོག་པོ་ཚོགས་ཆེན་མོ་འདུག་པ་ལེ། 到了万历年间的时候，有两位禅师。 གྲོག་པོ་ཚོགས་འདུག་དེ་ནེ་ཤིང་ནགས་ནོག་ལེ། པུ་ར་མ་ན་ཇང་གལ་ལེ། ད་ཨི་ཀ་རི་ཕེད་ཅིག་མ་ལེབ་ཙམ་ཅིག་ཡ་དེ་ནེ་བཱས་པོ་ཚང་མ་ཨི་ཀ་བོར་གོ་སྟུག་ཡ་ལེ། བོར་རེ་དེ་ནེ་ཡང་འགྲུལ་ལེ་ཆ་འོ་སྟུག་ལེ་ཡང་མ་ན། ད་ཡང་འདི་ཀ་ན་མ་ན་བང་ཅིག་འགྲུལ་གོ་ཤན་ལོ་ཡ་ལེ། ད་མ་ན་རི་མཐོན་པོ་ཡོང་ཅེས་མ་ན་ལེ། གཟིགས་སང་དག་ས་ཨི་ཀ་མ་ན་སྨུག་པ་ཐིབས་སེ་འདུག་བ་ལེ། སྨུག་པ་ཐིབས་སེ་མ་ན། ད་མ་ན་རི་ཕེད་ཐལ་ཅིག་ཙག་པ་མ་ན་ཡང་ཧྲན་ཏེ་འགྲུལ་གོ་ཤན་ལོ་ཡ་ལེ་འདི་ཀ་ན། ད་འདི་ཀ་ན་གཟིགས་སང་འདི་ཀ་ན་མ་ན་ཨི་ཟུག་གོ་མ་ཏུ་བཙོང་མཁན་མང་པོ་ཡོང་འདུག་ད་རི་ཡ་མང་པོ་འཛག་གོས་པ་སང་ལེ། ད་ཨི་ཀ་ན་ཡུལ་ཁན་ངོ་ཉེ་རང་དག་ས་ཨི་ཀ་ན་མི་མ་ཁྱུད་ཁན་ངོ་ཡང་ཁུར་རི་ཁྱེར་ཆ་མེད་ན་ལེ། འོ་ཙོགས་འདུག་ཅུ། དེ་ནེ་དལ་དོ་ཚང་མ་ན་པད་ཁར་ཇི་བཙོང་མཁན་མང་པོ་འདུག་ཡ་ལེ། ཁར་ཇི་མ་ན་ཚན་ཏེ་ཚན་ཏེ་དེ་ནེ་ཀ་ཅོས་སེ་བཏང་འདུག། 现烤现卖的鸡蛋仔，打卡必备的文字糕，新鲜看得见，一口爆浆。来来来，现烤现卖的鸡蛋仔，打卡必备的文字糕，新鲜 看得见，一口爆浆。也可以感受到佛教文化的深厚底蕴。 ད་ཨང་རེས་པ་མང་པོ་འདུག་བ་ལེ། 咖啡是一家集咖啡文化、 ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནེ་ད་ང་ཅག་ཡ་ལེ། ཅི་ཟེར་ཆ་ནོག་ད། དེ་ནེ་རི་མགོ་བ་ཀའོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་འཕགས་པ་ཀུན་ཏུ་བཟང་པོའི་གནས་མ་ཁྱད་པར་ཅན་ཅིག་འདུག་བ་ལེ། རྒྱ་ནག་ང་ན་སོང་པ་སང་འོ་དུ་མཇལ་ལ་ཆེན་ཇུ། དེ་ནེ་དལ་དོ་ཚང་མ་གཟིགས་སང་། ཨི་ཟུག་གོ་ལོ་ཆ་ཐུང་ཆ་དེ་ནེ་གོན་ལག་དེ་ནེ་ད་གནམ་ལ་རྒྱ་ལ་མེད་ན་དེ་ཀ་དྲོན་མོ་མི་འདྲ་མི་འདྲ་གོན་ཆ་ཡོང་འདུག་ལེ། 保管好您的随身物品，照看好您的小 的那部剧照，早上在脸，现在 靠这个爱丽丝，爱丽丝是，我喜欢吃水果。 这十几岁都不一样的。 尊敬的游客朋友，您已进入野生猴栖息地，请勿触碰、 挑拨商品园区，照看好您的小孩， 注意安全。ད་མི་ཀུན་འགྲུལ་བ་མ་ཉན་མཁན་ཚང་མ་ཨི་ཀ་ན་ཁུར་རེ་ཁྱོང་འདུག་ཨ་ལེ། ཁ་ཅིག་ཐུལ་ཏ་སེ་འགྲུལ་བ་མ་ཉན་ན་འོག་པ་ལེ། དེ་ནེ་ཀ་ཁོང་རྒྱབ་པ་ཁུར་རེ་ཁྱོང་འདུག། ད་གནམ་ལ་པུ་ར་ཐིབས་སེ་འདུག་པ་ཡ་ལེ། སྨུག་པ་ཐིབས་སེ་སྐྱོན་པ་སང་། དེ་ནེ་ལྟ་ག་ཁྱེར་ན་དེ་ནེ་འཕགས་པ་ཀུན་ཏུ་བཟང་པོའི་སྐུ་བརྙན་པོ་ཨི་ཙམ་གསལ་པོ་མཇལ་ལ་མེད་ནོག་ཟེར་རེ་ཞུ་རུག་ཡ་ལེ་ཁོང་སི། ད་བང་ཅིག་འགྲུལ་ལེ་སྟིང་ན་ད་རུང་མ་ན་ཡང་ཆ་གོ་ཤན་ལོ་ཡ་ལེ། ད་རི་མགོ་ཙག་པ་འགྲུལ་ཉན་ན་མེད་ནོག་ལོ་ལེ། དེ་ཀ་ན་བ་ཡང་ལིབ་བི་ན་ཆ་གོ་སྟུག་ཡ་ལེ། ད་ཚང་མ་ཡང་ཊི་ཀེཊ་བཅད་དེ་ཡང་ཆ་གོ་སྟུག་དེ་ཀ་ན་བ་ལེ། ད་གཟིགས་སང་ཨི་ཀ་ན་ཙམ་ཞིག་ལེན་འདུག་ལེ། པུ་ར་ཚང་མ་ཡང་ཅི་མ་ནེ་ལེན་འདུག་སེ་ཡང་འདི་ཀ་ན་ཆ་གོ་སྟུག། ད་ཨི་ཀ་ན་ལེན་ཅོ་སེ་འདུག་སེ་ན་འདི་ཀ་སྲུང་སེ་འདུག་ཡ་ལེ། ལིབ་བ་སྲུང་སེ་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ། ད་ལིབ་ལེབ་ཡ་ལེ། ད་འདི་ན་གཟིགས་སང་ཙམ་ཅིག་ཆེན་མོ་འདུག་ལེ། འདི་ན་ཨ་ན་ཟུ་མི་ 10 15 ནོག་པ། དེ་ཀ་མི་ 40 50 ཆོང་ཆ་སང་འདུག་ཡ་ལེ། ཚང་མ་རོབ་རྒྱང་སེ་ཁྱེར་འདུག་ལེ། ད་རུང་གནམ་པོ་ཙ་བིག་ཐིབས་སེ་འདུག་ཨ་ལེ། འདི་ཀ་ན་སྐར་མ་ 10 15 ཡིག་ཆ་གོ་ཤན་ལོ་ཡ་ལེ། སྐྱོད་པ་གཟིགས་སང་ཨ་འོང་སྤུ་ན་དམ་ཁྱེད་དོ་ལིབ་མི་ཨ་འོང་ཙེག་ཞིག་ཆུང་བར་ཙོག་ཞིག་འདུག་ད། ཐག་རིང་ན་ཐོང་སོང་ཟེར་ན་ལེ། ཡ་ད་ནམ་ཡང་ས་ལུ་ས་ལུ་ཆར་བའི་ལེ། སང་པོ་སང་པོ་སང་པོ་ཆ་རུག་ཇུ། མ་རི་མཐོན་པོ་འདུག་ལེ། ཡ་ད་ཨི་ཀ་ན་བིང་ས་རེ་ཡ་ལེ། 花根儿哈，这不是花根儿嘞。 ད་སྐྱོད་པ་ད་རུང་ཙ་པིག་ཞིག་འགྲུལ་དགོས་ཤན་ལོ་ཡང་འདི་ཀ་ན་ལེ། ད་ལྟ་ལྟོ་ཚང་མ་ན་མ་ན་ཟ་ཆ་འཐུང་ཆ་ཅི་དང་མང་པོ་འདུག་ལེ། མ་ན་མ་ན་ལེན་ཆོ་སེ་འདུག་རྒྱུ། ད་འདི་ཀ་ན་གཟིགས་སང་ཡང་མ་ཁྱུག་མཁན་མ་ལྡན་མཁན་འདི་ཀ་ཚང་མ་ཡང་ཁྱེར་འདུག་ལེ། རྒྱ་བ་དྲག་སེ། ཡ་ད་ཨི་ཀ་ན་ཡང་ཁར་ཇི་ཟ་སེ་ཇ་ཡེ་ཀ་ལེབ་ཡ་ལེ། སྣ་ཤི་ཀ། ད་ཨི་ཀ་ན་ལེབ་ཀྱི་ནོག་ལོ་ཡ་ལེ། ཨི་ཀ་ན་གེད་པོ་མཐོང་འདུག་ཨ་ཨི་ཀ་ན་ལེ། ཨི་ཀ་ན་མི་རེ་རེས་བ་ཊན་རེ་རེ་ནན་ཆ་དགོས་འདུག་ཡ་ལེ། སྐྱོད་པ་ཨི་ཀ་ན་མི་གྲངས་ཀ་ཨིན་ནོག་ལོ། ཙམ་ཞིག་ལྟ་ག་འཛག་སེ་པུ་ར་ཨི་ཀ་གྲངས་ཀ་པ་ཏ་ཆ་ནོག་ཟེར་འདུག་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ་ཚང་མ་ལ། དེ་ནས་ང་དག་ས་རྒྱ་ནག་ན་བཞུགས་ཏང་ཡིན་ཇུ། དེ་ནས་ངེད་ཅང་ཚང་མའི་སྤྱན་ལམ་སྙན་ལམ་མ། དེ་ནས་ཚང་མའི་ས་ནས་འཕགས་པ་ཀུན་ཏུ་བཟང་པོ། དེ་ནས་ངེད་ཅང་ཚང་མའི་སྤྱན་ལམ་སྙན་ལམ་མ་ཕུལ་ལིན་ཏང་ཡིན་ཇུ། སོང་པ་སང་ལོ་གཉིས་སི་སྟེང་ན་ཨི་ཙམ་གཙང་མ་གནམ་ལ་ཨི་ཙམ་གཙང་མ་ལུས་ཟེར་ཁོང་ཟེར་འདུག་ཡ་ལེ། སྐྱོད་པ་མེད་ན་ཨི་ཙམ་མཐོན་པོ་སོང་པ་སང་སྨུག་པ་འཐིབས་སེ་མང་སེ་གཙང་མ་མཇལ་ལ་མེད་འདུག་ཡ་ལེ། ཕེད་པོ་མེད་ན་མཇལ་ལ་མེད་འདུག་དེ་ནས་སོང་པ་སང་མ་ན་ཨི་ཙམ་གཙང་མ་མཇལ་འདུག་ངེད་ཅང་། དེ་ནས་རྒྱ་ལ་ཆུ་སེ་གཟིགས་ས་མཛད། 有，俾佢落咗。 ཀུན་ཏུ་བཟང་པོ་རེད། ཀུན་ཏུ་བཟང་པོ་ང་ཚོ་མི་འོག་ལ་ཕྱིན་ཅན་ཡིན་པ། ཀུན་ཏུ་བཟང་པོ་ད་ང་ཚོ་བཟང་པོ་སྤྱོད་པའི་སྨོན་ལམ་གྱི་རྒྱལ་པོ་ལ་ཡང་ཅི་ཡོད། ཨ་ནི་ད་ཁོང་གི་གསུང་ཡོད་རེད། ང་ཚོ་ད་ང་ནི་འདི་ལ་སྨོན་ལམ་ག་རེ་བརྒྱབ་ན་འདི་འགྲུབ་གི་རེད་ལ། བཟང་སྤྱོད་སྨོན་ལམ་ཟེར་ཡ་དེ་ང་ནི་གལ་ཆེན་པོ་ཞིག་རེད། རྩ་ཆེན་པོ་ཞིག་རེད། ད་ཁོང་རེད། ཁོང་གི་ངོས་ནས་གསུང་བྱ་རྒྱུ་ད་ང་ཚོ་སྨོན་ལམ་ག་རེ་བརྒྱབ་ན་ཨ་ནི་འགྲུབ་གི་རེད། ཁ་ཚོ་དེ་ད་མང་ཆེ་དེ་འདི་ཤ་ལ་ལོ་ཁ་ཡག་འདུག་ཨ་ནི་ད་དེ་ཡོད། ད་དེ་ཚེ་འདི་ལ་ཡོང་ནས་དེ་ནས་ཀ་ 南无普贤王菩萨。南无普贤王菩萨。 དེ་ནས་སྐུ་བརྙན་ནི་མདུན་ཁོ་རི་ཀ་ན་དེ་ནས་གན་ཊི་ཆེན་མོ་འདུག་ཡ་ལེ། ཨི་ཀ་གན་ཊི་ཁྱེར་ན་གསུམ་གསུམ་བརྡུང་དགོས་ཤ་ཟེར་འདུག་ཡ་ལེ། གསུམ་གསུམ་བརྡུང་སེ་དེ་ནས་སྐོར་རེག་བཏང་སེ་ན། དེ་ནས་སྐུ་གདུང་མཇལ་ལ་ཆ་རུག་འཇུ། དེ་ནས་ཨི་གནས་པོ་དེ་ནས་རྒྱ་ནག་གླང་ཆེན་འགྱིང་རི་ཞུ་རུག་ཧ་ལེ། སྐྱོད་པ་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་དེ་ནས་ནང་ཚན་ན་དེ་ནས་ཉེ་བའི་སྲས་ཆེན་བརྒྱད། ཀ་བོ་དེ་ནས་འཇམ་དབྱངས་ཕྱག་ན་རྡོ་རྗེ་སྤྱན་རས་གཟིགས། སའི་སྙིང་པོ་སྒྲིབ་པ་རྣམ་པ་སེལ། ནམ་མཁའི་སྙིང་པོ་བྱམས་པ་ཀུན་ཏུ་བཟང་ཟེར་ནས། དེ་ནས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཀུན་ཏུ་བཟང་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དེ་ནས་ཉེ་བའི་སྲས་ཆེན་བརྒྱད་དེ་ནང་ང་དེ་ནས་ཁོང་གཅིག་བཞུགས་སེ་ནོག་ཞུ་རུག་ཡ་ལེ། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་འཁོར་གྱི་ནང་ན་དེ་ནས་ཉེ་བའི་སྲས་ཆེན་བརྒྱད་དེ་ནས་ཀ་བོ། དེ་ནས་འཇམ་དབྱངས་དེ་ནས་ཤེས་རབ་ཀྱི་ལྷ་ལྟ་བུ། དེ་ནས་སྤྱན་རས་གཟིགས་སྙིང་རྗེའི་ལྷ་ལྟ་བུ། དེ་ནས་ཕྱག་ན་རྡོ་རྗེ་དེ་ནས་ནུས་པ་དང་མཐུ་སྟོབས་ཀྱི་ལྷ་ལྟ་བུ་ཞུ་སེ་ཧ་ལེ། ཀ་བོ་དེ་ནས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཀུན་ཏུ་བཟང་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དེ་ནས་སྨོན་ལམ་གྱི་མཆོག་ཏུ་གྱུར་བ་ཡིན་ཞུ་རུག་ཧ་ལེ། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་འཕགས་པ་ཀུན་ཏུ་བཟང་པོའི་ཨི་སྐུ་བརྙན་ཆེན་མོ་བོ་ལ་དེ་ནས་མི་ཊར་ན་ཕིཊ་ཙམ་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་ཞུ་བ་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནས་མི་ཊར་48། ཡང་ཕིཊ་པོ་ཁྱེར་ན་157་ཡོད་ཀྱག་ཞུ་རུག་ཡ་ལེ། ཡིན་ན་དེ་ན་ད་ཅི་སྐྱེ་བ་སྔོན་མ་གི་སོ་སོ་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་འབུ་སྲིན་ཕྲ་མོ་སོ་སོ་ཕ་མ་བྱེད་མ་མྱོང་ཅིག་ཡོད་མ་རེད་ལ་ར། དེ་འདྲ་བྱས་འོང་དུས་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དོན་དུ་ཡིན་བསམ་བསམ་བྱས་ནས་ར། ཨ་ནི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ང་ཚོ་བདེ་བ་འདོད་པ་སྡུག་བསྔལ་མི་འདོད་པ་ཚང་མ་གཅིག་པ་རེད། ཨ་ནི་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ད་ང་ཚོ་དངོས་གནས་དྲང་གནས་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་བསྡད་མཁན་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ་ཟེར་ཡ་དེ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་ར། ཨ་ནི་སྡུག་བསྔལ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་མྱོང་བསྡད་རེད། ཨ་ནི་དེ་ནང་སྡུག་བསྔལ་དེ་དངོས་གནས་དྲང་གནས་དང་བ་ཞིག་སྡུག་བསྔལ་དེ་ལས་གྲོལ་བར་ཤོག་བསམ་བསམ་ཁོང་རྒྱལ་བ་དེ་དཔེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད། ཡ། ཨ་ནི་ཅི་སོ་སོ་གི་ངོས་ནས་བསམ་བློ་མེད་པ་བྱས་ཏེ་ང་ཚོ་མཐོང་གི་མ་རེད། ང་ཚོ་མ་རིག་པའི་ད་ཡི་གང་ཚང་ཉིན་མོ་མ་རིག་པའི་སྒྲིབ་བསྡད་ཡོད་ར། ཨ་ནི་དེ་འདྲ་བྱས་པ་ནི་ཨ་ནི་ད་སངས་རྒྱས་དེ་ཡོད་བསམ་བསམ་ཁ་ལྷོ་ནབ་བཞིན་ད་ངོས་ནས་ཕྱོགས་བཅུ་རྒྱལ་བ་སྲས་དང་བཅས་པ་ཕྱོགས་བཅུ་ལ་ཟེར། ཨ་ནི་དེར་གང་ག་དེ་འདྲ་ཡོད་བསམ་བསམ་ཚེ་ཕ་ལང་རྒྱབ་མཆོད་པ་ཕུལ། ཨ་ནི་གང་ག་ངོས་ནས་དེ་འདྲ་བྱས་ན་ཨོ་དགེ་རྩ་ཆེན་པོ་བསམ་ཨ་ནི་དེ་འདྲ་བྱས། ཨ་ནི་ང་ཚོ་འདི་མཆོད་མེ་ཕུལ་ཡ་དེ་རེད། མཆོད་མེ་ཕུལ་བ་ད་ཁ་ཚང་ལབ་སོང་ནང་བཞིན་རེད། ཨ་ནི་སོ་སོ་གི་ཆེད་དུ་ཕུལ་ཡ་དང་སོ་སོ་ནང་མི་དང་སྤུན་མཆེད་ཀྱི་དེ་འདྲ་གི་ཆེད་དུ་ཕུལ་ཡ་ལ་དངོས་གནས་དྲང་གསུང་བསྡད་ཡོད་རེད། ཡིན་ན་ད་ང་ཚོ་དངོས་གནས་གཙོ་བོ་དེ་ཨ་ནི་ཅི་སོ་སོ་ནང་མི་གཅིག་པོ་དང་སོ་སོ་གི་ཆེད་དུ་ནི་ང་ཚོ་དངོས་གནས་དྲང་གི་ཆོས་དེ་ཨ་ནི་དཔེ་ཆུང་ཆུང་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་ང་ཚོ་ནེ་རུ་མི་ཆགས་འགྲོ་ར། ཨ་ནི་ཅི་མཆོད་མེ་ཕུལ་ཡ་ན་ད་ལྟ། ཨ་ནི་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ཆེད་དུ་ཡིན་བསམ་བསམ། ཨ་ནི་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་མ་རིག་པའི་མུན་པ་དེ་སེལ་བར་ཤོག་བསམ་བསམ་བསམ་བློ་བཏང་ཡིན་ན་ད་ང་ཚོ་དངོས་གནས་མ་རིག་པའི་མུན་པའི་ནང་འཐམས་བསྡད་ཡོད་ར། ཨ་ནི་གཙོ་བོ་དེ་རེད། མཆོད་མེ་ཕུལ་ཡ་དེ་གཙོ་བོ་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ང་ཚོ་མ་རིག་པའི་མུན་པ་དེ་སེལ་མ་ཐུབ་ན་ཨ་ནི་འཁོར་བ་འདི་ནང་འཁྱམས་འགྲོ་བསྡད་ཡོད་ར། ཨ་ནི་མ་རིག་པའི་མུན་པ་དེ་ག་དུས་སེལ་ཡིན་ན་ང་ཚོ་དངོས་གནས་སངས་རྒྱས་འགྲོ་རེད། སྡུག་བསྔལ་འདི་ལས་ཐར་འགྲོ་ར། འོ་ད་དེ་འདྲ་རེད། ཨ་ནི་ཅི་གང་ག་འདི་ཡོད་ཚ་ལ་དེའི་མཆོད་མེ་དེ་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་དེ་མཆོད་མེ་དེ་ཕུལ་གི་ད་ཚོད་ཨ་ནི་བཟང་སྤྱོད་སྨོན་ལམ་ད་ང་ཚོ་བཟང་སྤྱོད་སྨོན་ལམ་ཟེར་ཡ་དེ་ཨ་ནི་ད་ཅི་ཁོ་སྨོན་ལམ་གྱི་རྒྱལ་པོ་ར། ཨ་ནི་དེ་འདོན་བྱས་ན་ང་ཚོ་དེ་ནང་བཞིན་ཡོད་བསམ་བསམ་ད་འཕགས་པ་ཀུན་ཏུ་བཟང་པོ་གི་སྨོན་ལམ་གྱི་རྒྱལ་པོ་ཟེར་ཡ་དེ་ད་དེ་རེད། ཨ་ནི་བཟང་སྤྱོད་སྨོན་ལམ་ཨ་ནི་ད་དཔེ་མི་སྲིད་རྩ་ཆེན་པོ་དེ་རེད། ད་ཡང་བསོད་བདེ་ཅན་ཅིག་ཅི་ཚོར་ཞུ་ན་དེ་ནས་ང་ཅག་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནས་འཕགས་སྐྱབས་རིན་པོ་ཆེ་ཡང་མཉམ་པོ་བཞུགས་སེ་ཡོད་པིན་ཡ་ལེ། སྐྱོད་པ་སང་དེ་ནས་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་མདུན་ནིས་མ་ན་གནས་ཚང་མའི་དེ་ནས་སྐོར་ལ་ཤ་དེ་ཟིག་དང་དེ་ནས་ཁོང་ང་རྒྱ་སྐད་དང་རྒྱ་ལ་ཆུ་སེ་མཁྱེན་འདུག་ཡ་ལེ། ཆུ་ཚོད་20། ཨོ་ད་དེ་ཨ་ནི་སྒོར་མོ་120་རེད། 这个是3天时间，功德是360。 འདི་སྒོར་མོ་360་རེད། འདི་ཞག་པོ་གསུམ་བཏང་གི་རེད། མི་ཆེ་ཆེན་པོ་དང་། དེ་སོ་སོར་ག་རེ་འདོད་པ་ཡིན་ན་འདོད་ཀྱི་ རེད། དེ་ནས་མཆོད་མེ་རེ་རེ་ཡ་དེ་ནས་ཁོང་གི་པེ་ནེ་360་ཡིན་ཟེར་ནག་ཡ་ལེ། སྐྱོད་པ་དེ་ནས་མཆོད་མེ་རེ་རེ་ཡ་ཁྱེར་ན་དེ་ནས་ཉི་མ་གསུམ་གསུམ་ཚོགས་ནོག་ཞུ་ན་ཡ། སྐྱོད་པ་ཨི་བོ་ཁྱེར་ན་ད་ན་འདུ་ཁང་ཡ་ནང་བ་ཡིན་ནོག་ཡ་ལེ། འདུ་ཁང་ཡ་ད་དེ་འཕགས་པ་ཀུན་ཏུ་བཟང་པོའི་སྐུ་བརྙན་ནི་ཡོག་ག་ཁྱེར་ན་འདུ་ཁང་ཞིག་བཞུགས་འདུག་དེ་ཡོག་ག་ཡིན་ནོག་ཞུ། 帮我打个电话给经理，就喊他送我带个口音。Oh yeah, thank you. 谢谢，谢谢。 Please take your left here. 360 རེད་ཤག་སྐྱོད་པ་དེ་ནས་ཨི་ཀ་ཨི་ཟུག་འདུག་ཡ་ལེ། དག་ས་དེ་ནས་དཀྱིལ་ལ་ཁྱེར་ན་དེ་ནས་བདག་ཅག་གི་སྟོན་པ་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་བཞུགས་སེ་ནོག་ལོ་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཨི་བོ་ཁྱེར་ན་རྒྱ་ནག་གི་ཨི་ཟུག་གི་ལུགས་སྲོལ་བོ་ཡིན་ནོག་ཞུ་ན་སྐྱོད་པ་ང་དང་དག་ས་ང་དེ་བདག་ཅག་སྟོན་པ་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་ན་དེ་ནས་རྒྱ་ནག་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་བཞུགས་སང་བོ་ཙ་པིག་སོ་སོ་བཞུགས་འདུག་ཡ་ལེ། འདུ་ཁང་ངི་རྩིག་པའི་ལྷ་བྲིས་པི་ཀ་ཅི་བཞུགས་འདུག་ཞུ་ན་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་སྟོང་སྐུའི་དེ་ནི་ལྷ་བྲིས་བཞུགས་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་ཀ་དེ་ནི་པུ་ར་གསེར་རིས་སི་ཀ་བྲིས་ཡ་བཞེངས་ཡ་མཛད་དེ་འདུག་ཞུ། དེ་ནས་སྐྱོད་པ་གཟིགས་སང་ཡ་ལེ། དེའི་ཚང་མའི་ཀ་པུ་ར་མཆོད་པ་ཁྱེར་ན་དེ་ནས་མེན་ཏོག་གི་མཆོད་པ་མ་རྒྱལ་ལ་ཆོས་སེ་ཕུལ་ལ་མཛད་དེ་འདུག་དེ་ནས་ད་རེས་སྔན་མ་བཞུགས་མཁན་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་དཀྱིལ་ལ་ཁྱེར་ན་བདག་ཅག་གི་སྟོན་པ་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་བཞུགས་སེ་ནོག་ཞུ་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ད་ནང་བ་མཇལ་ཚར་ལེ་ཡ་ལེ། ད་ང་ཅག་དེ་ཀ་ན་ཕི་ལོག་ག་སོང་སེ་ན་དེ་ནས་ཡང་རྡོ་ལ་ཡང་འདུ་ཁང་ཆེན་མོ་ཡོད་ཞུ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ཀ་ནང་བ་མཇལ་ལ་ཆེན་ཞུ། གཟིགས་སང་ད་འདི་ཁོར་ཚང་མ་ཨི་ཟུག་གི་སྤོས་ཕུལ་རེ་འདུག་ཡ་ལེ། སྤོས་ན་མཆོད་མེ་མ་ན་མང་པོ་ཕུལ་འདུག་ཞུ་ཕི་ལོག་ག། ད་ཨི་ཀ་ན་དག་ས་ང་དང་མཆོད་མེ་ཁོ་བཅོམ་ནོག་ལེ། ནང་བ་ཕུལ་བཅུག་ག་མི་ནུག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ཁོང་རང་འདི་ཕི་ལོག་པ་ལ་ཁྱེར་ན་ཁོང་རིའི་ཚིར་སྐྱེ་ཡོད་ཀྱག་ལོ་ཡ་ལེ། ཁོང་རང་དུས་ཆེན་ཁག་ག་མེ་ནེ་ཕུལ་ཉན་ན་མེ་ནོག་ལོ། དེ་ནི་ཨིན་ཀ་བོར་དགོས་སེ་ནོག་ལོ་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ཚང་མས་མཆོད་མེ་ཉོ་མཁན་པོ་ཚང་མ་ཨི་ཀ་ཚང་མས་ཨི་ཀ་ན་བོར་རེ་ན་དེ་ནི་ཁོང་རང་དུས་ཚོད་དེ་ཀ་ཁོ་རི་ཨི་ཟུག་ཅིག་བཅོས་སེ་ཊེམ་གྱི་ཀ་ཁོང་རང་ཕུལ་ལ་ནོག་ཞུ་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ཚང་མས་སྨོན་ལམ་བཏབ་པ་ཙ་ད་ཨི་ཀ་མཆོད་མེ་བོར་རེ་ཡོད་ཀྱག་ལེ། དེ་ནི་སྟིང་ན་ཁོང་ཨི་ནེ་དུས་ཆེན་ཅིག་ག་ཕུལ་ལ་ནོག་ལོ་ཡ། ད་སངས་རྒྱས་ཨ་ནི་བཞི་གི་ངོ་ནས་ཆོས་འཁོར་བསྐོར་ཚར་ར། སངས་རྒྱས་གསུམ། ཨ་ནི་ཡང་དམ་པ་མཉམ་དེ་ནས་ཁོ་ད་དུས་སྙིགས་མའི་མཐའ་མ་དེ་ལ་ད་དངོས་གནས་སངས་རྒྱས་དངོས་གནས་ཆོས་འཁོར་བསྐོར་ས་འགྲོ་དངོས་གནས་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་དེ་འདྲ་དངོས་གནས་ཁོ་ཁས་ལེན་མཁན་མེད་དེ། ཨ་ནི་ད་བདག་ཅག་སྟོན་པ་ཤཱཀྱ་ཐུབ་ཁོང་ཕེབས་ཀྱི་ཡིན་ཟེར། ཨ་ནི་ད་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་དོན་དུ་ཕེབས་ནས་ཨ་ནི་འདིའི་འཇིག་རྟེན་འདི་ཁམས་ནས་ཨ་ནི་དེ་བྱས་རེད། ད་གཙོ་བོ་དེ་ང་ཚོ་དངོས་གནས་འདི་བདག་ཅག་སྟོན་པ་ཤཱཀྱ་ཐུབ་ཕེབས་ཡེ་ལ་འདི་ཕྱོགས་ངོ་ད་ཨ་ནི་ཁོང་ཨ་ནི་འདི་ཀུན་ཏུ་བཟང་པོ་ཨ་ནི་དེ་ཕྱོགས་ངོ་དེ་ལ་འདི་རེད། མཚན་ཞིག་ཕུལ་ས་ཟེར་ཡ་དེ། ལྟེ་བ་དེ་འདི་ཡིན་ཟེར་བ་རེད། འདི་རྗེ་བཙུན་འཇམ་དཔལ་དེ་གི་མཚན་ཞིག་ཕུལ་ས་རེད། 文殊。 文殊菩萨。 对，文殊菩萨。 ཨོ། 文殊菩萨 ཟེར་ཡ་དེ་རྗེ་བཙུན་འཇམ་དཔལ། འཇམ་དཔལ། འཇམ་དཔལ། ཨོ། འཇམ་དཔལ། དེ་ནས་ཨི་རིའི་མགོའི་ཀ་དེ་ནས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཀུན་ཏུ་བཟང་པོའི་སྐུ་བརྙན་ཆེན་པོ་བཞེངས་དགོས་ཟེར་སའི་རྒྱུ་མཚན་པོ་ཅི་ནོག་ཞུ་ན། དེ་ནི་ཨི་ན་རིའི་ཡོག་ག་ཁྱེར་ཏེ་ན། དེ་ནི་ཡར་ལ་དེ་ནི་མེན་ཏོག་འཐུ་མཁན་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག་ཞུ་རུ་བ་ལེ། དེ་ནི་མེན་ཏོག་འཐུ་མཁན་མང་པོའི་ནང་ན་དེ་ནི་གཅིག་ཅིག་ག་ཁྱེར་ཏེ་ན་དེ་ནི་རིའི་མགོ་ན་པད་འོད་འཕྲོས་མཁན་ཅིག་ཉི་མའི་མདངས་ཟེར་ཙོགས་ལ་པད་ཟིལ་ཅན་ཅིག་འོད་འཕྲོས་མཁན་ཅིག་མཇལ་ཀྱག་ཞུ་འདུག་བ་ལེ། དེ་ནི་སྐྱོད་པ་སང་སྟིང་ན་ལྟ་ཡོང་ཙ་ན་དེ་ནི། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཀུན་ཏུ་བཟང་པོ་ཨི་རིའི་མགོའི་ཀ་དེ་ནས་སྒོམ་སྐྱབས་སེ་བཞུགས་སེ་ཡོད་ཀྱག་ཞུ་རུ་བ་ལེ། སྐྱོད་པ་སང་དེ་ནས་དེར་སྟིང་ན་དེ་ནས་ཨི་རི་མར་རྩ་ཅན་སྣ་རིགས་སྐྱོད་པ་དེ་ནས་དེར་སྟིང་ན་དེ་ནས་ཨི་ལྟག་པའི་ཀ་དེ་ནས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཀུན་ཏུ་བཟང་པོའི་དེ་ནས་སྐུ་བརྙན་ཆེན་པོ་ཅིག་བཞེངས་པ་ཡིན་ཞུ་རུ་བ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནས་ད་ང་ཅག་ལོག་སེ་ཏང་ཆེན་ཡིན་ཡ་ལེ། སྐྱོད་པ་ངེད་ཅག་ཚང་མ་དེ་ནས་རྒྱལ་ལ་བཅོས་སེ་དེ་ལས་མཇལ་ཡོད་འགྲོ་བསམ་པའི་རེ་བ་ཡིན་ཇུ། ད་ཨི་ཀ་ན་ཡང་ང་ཅག་ད་ནི་ལིབ་ཡིན་ན་ཁ་བོ་ད་ཐུལ་ལྟ་སེ་ཆ་ཙ་ན་ད་ལིབ་ཙིག་ཆུང་ཡིན་འདུག་རེ། མི་མགོ་ལྔ་དྲུག་ཤོང་ཆ་རིག་ཡིན་ཆ་འདུག་ཇུ། 46 都可以。6。Wow. ན་ཁོང་ངིས་ཀེག་ཅོ་རུག་པ་གཟིགས་སང་ཡ་ཚན་ཏེ་ཚན་ཏེ་ཡ་མ་ན། དེ་ནས་ཨི་ཀ་མོར་བཏང་སེ་དེ་ནས་ཁོང་རང་དེ་ནས་ཟུར་ལ་དེ་ནས་པེ་ཀིང་ཅོ་རུག་ཡ་ལེ། དེ་ཀ་མཉམ་པོ་བཙོང་སེ་དེ་ནས་སྟིང་ན་ཟུར་ལ་ཨི་ཀ་ན་པེ་ཀིང་ཅོས་སེ་བཙོང་འདུག་ཇུ། 千年峨眉雪。 哎，手工茶饼，这边 峨眉雪芽，品 半卷山水禅，古法手制，峨眉山特产手工。ད་མི་ཚང་མ་ཨི་ཀ་སྲུང་སེ་འདུག་ག་ལེ། ད་ཨི་ཀ་ཡང་བཱས་ལ་སྲུང་སེ་ནོག་ཧེ་ལེ། དེ་ནས་ཡང་བཱས་ཨི་ཀ་དེ་གཞུང་གི་བཱས་ཡིན་ན་ཁྱེར་ན་ང་ཏི་སྔ་ནས་རང་རང་ང་ཏང་སྒེར་རི་བཱས་པི་ཀ་ཙག་པ་དེ་ནས་ཁོང་ཨི་ཀ་སྐྱ་ལ་ཁྱེར་འདུག་ཡ་ལེ། སྐྱོད་པ་དེ་ནས་སྔ་ནས་དག་ས་ང་ཏང་ཊུ་རི་སི་ཊི་སེན་ཊར་ཡོད་མིན་ནོ་དེ་ཙག་པ་ཁོང་རང་ཁྱེར་འདུག་ཇུ། We have arrived at Huangwan Tourist Center. Passengers going to Huangwan Town, please take your belongings and get off the bus here. ཨི་བརྙན་ཐུང་པི་ཀ་དེ་ནས་ལ་དྭགས་སི་སྐད་ན་བོད་སྐད་གཉིས་ཀའི་ཀ་ཡོད་ཡ་ལེ། སྐྱོད་པ་ངེད་ཅག་ཚང་མ་དེ་ནས་མ་གཟིགས་པ་སང་སྔ་ལ་དེ་ནས་ཡུ་ཊུབ་པྲོ་ཕའིལ་པི་ཀ་དེ་ནས་གཟིགས་ས་ཙ་ལ་དྭགས་སི་སྐད་ཡིན་ནོག་ག་གི་བོད་སྐད་ཡིན་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ། ད་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་རྒྱལ་ལ་ཅོས་སེ་མཇལ་ལེ་ཡོད་འགྲོ་ཞུ། སྐྱོད་པ་ད་དེ་ནེ་འདི་ཀ་ན་ང་ཞ་གཟུགས་པོ་མཚམས་བོར་ཡིན་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་བརྙན་ཐུང་བོ་དེ་ནེ་ནི་ཀ་ན་མཚམས་བོར་ཡིན་ཞུ། དེ་ནེ་སྐྱོད་པ་སང་དེ་ནེ་བརྙན་ཐུང་སྟིང་མའི་ཀ་དེ་ནེ་ཀ་བོ་དེ་ནེ་རྒྱ་ནག་ནེ་བོད་ཕྱོགས་ལ་ཆེན་ཞུ། དེ་ནེ་དེའི་སྐོར་ལ་ཡང་དེའི་ཐོག་ལ་བརྙན་ཐུང་ཅིག་གི་ཉེ་ཞ་ཚང་མས་དེ་ནེ་སྤྱན་ལམ་ང་གཟིགས་ར་ཕུལ་ཆ་སི་ང་བརྩོན་འགྲུས་ཅོ་ཡིན། སྐྱོད་པ་སང་དེ་ནེ་ཉེ་ཞ་ཚང་མས་དེ་ནེ་བདེ་མོ་གཟིགས་སེ་ཡོད་ན། དེ་ནེ་གཅིག་ནེ་གཅིག་ནེ་གཅིག་ག་དེ་ནེ་ཨང་བོ་དེ་ང་སྤེལ་ལ་མཛད་ཤེར་ཅོ་བ་མཛད་ཞུ། དེ་ནེ་སྟིང་མ་བརྙན་ཐུང་ཅིག་སྐུ་ལེ་ཡང་མགྱོགས་པ་མཇལ་ཡིན། དེ་ནེ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ།